वांता। ते निनेता जो पेनगड़ता मता उंदी पाटा निने वार्तेर आदिलाबादनुरु। ते अदु पाटा अर्धतले आसिकुनु बाईकना जो बतलते वार्ता पेनगड़ता उंदी, वरवगड़ता उंदी पाटा। पेनगड़तुन बारिते वरवगड़ता अद पाटत बारिते वेहवल आता। मला जो वरवगड़ता उंदी पाटा दंडारीत रोपडलु गुमेला पाटा वार्तेर आदिलाबादनलु। ते ऊरु ऊरकुन गिरे धन्यवाद कीसेरु, ऊरकुन गिरे दंडोस मुजरा कीसेरु। अहनु पाटा तगा इचोर पेरसा पाटा मरटु समदिर इंतट माव संस्कृति, माव गोंडी धर्म, माव बेंकुनो उंदी बय सोबता, बय डगुर, बय तोलेता इंजेर इंतट। इद बचोर तोलेता मंदार, बचोर कोलदल मंदार, अनि बसके बसकेडा मंदार, इनवलत रोपो, निने बाईकना पाटातुन वेहन रोपो वाता। इनेडू वार्तादु दंडारीत रोपडलु गुमेला पाटा तगा तान वेहन रोपो वाचिले। पाटा मारने केने उंदी अनकर दुनकर दूंदड़ मोपाता। अदेन लासिने मंचुन पोरो, मंजे विदुन गादिक पोरो मंतुर पेद्दलकुन गिरे, नन्नु दंडोस मुजरे कीसेर। अदे बेहेंकुनो, नाकी तल ज्ञानम सीतर ओर, श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाना पादलकुन गिरे, दंडोस मुजरे कीसेर, इद कार्यक्रममुन शुरू कियन रोपो वांता। निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो, निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो। डेमकई दे कड़शन पियन गुरु, डेमकई दे कड़शन पियन गुरु, डेमकई दे कड़शन, डेमकई दे कड़शन पियन गुरु, डेमकई दे कड़शन। तिनकई दे त्रिशूल पियन गुरु, तिनकई दे त्रिशूल पियन गुरु, तिनकई दे त्रिशूल, तिनकई दे त्रिशूल पियन गुरु, तिनकई दे त्रिशूल। वै जूं जून केड़ते दायन गुरु, वै जूं जून केड़ते दायन गुरु, वै जूं जून केड़ते, वै जूं जून केड़ते दायन गुरु, वै जूं जून केड़ते। सिरकु सोता सिरुली सूड़न गुरु, सिरकु सोता सिरुली सूड़न गुरु, सिरकु सोता सिरुली, सिरकु सोता सिरुली सूड़न गुरु, सिरकु सोता सिरुली। जप यरता बेरुली उदन गुरु, जप यरता बेरुली सूड़न गुरु, जप यरता बेरुली, जप यरता बेरुली सूड़न गुरु, जप यरता बेरुली। पुलितोले कड़शन वाटन गुरु, पुलितोले कड़शन वाटन गुरु, पुलितोले कड़शन, पुलितोले कड़शन वाटन गुरु, पुलितोले कड़शन। सारुंग महिनंग जपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग जपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग जपने, सारुंग महिनंग जपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग जपने। सारुंग महिनंग तपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग तपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग तपने, सारुंग महिनंग तपने युदन गुरु, सारुंग महिनंग तपने। कन चक्रा युगड़ी कियाना, कियाना गुरु, कन चक्रा युगड़ी कियाना, कियाना गुरु, कन चक्रा युगड़ी कियाना, कन चक्रा युगड़ी कियाना, कियाना गुरु, कन चक्रा युगड़ी कियाना। कली सोदे कियाना, कियाना गुरु, कली सोदे कियाना, कियाना गुरु, कली सोदे कियाना, कली सोदे कियाना, कियाना गुरु, कली सोदे कियाना। निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो, निरांकर गुरु यो गुरु बाबा, निरांकर गुरु यो। इद पाटा बिचोर सोबते वार्तेर, ते नेडू मावा जो कार्यक्रम नगा मावोर पेद्दल, मावा नालूते जिल्ला नुंकु पेद्दल, डगुर माइनाल, यावत भारत देश नगने पिरिसेर मनवल माइनाल, पिरितोर माइनाल, नालू मूलना नालू कोयं करी कीतोर माइनाल, डगुर माइनाल। नाकिंगे मूरियले, सिडम अर्जु मास्टर मूरियले, उरई मियड़, उरोरे सडेना, नाकुन गिरिगेनिन वलायो, डगडगुक यूनिवर्सिटी, इंडिया तग मंता ट्राइबल ऑफ यूनिवर्सिटी, गांधी दर्शन समिति, जे एन यू, इव डगडगुक मंता जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, ईनु तिंतिनी तगा कार्यक्रममु, हम्पी तगा यूनिवर्सिटी ऑफ ट्राइबल यूनिवर्सिटी, अमरकंटक यूनिवर्सिटी, ईता डगडगुक यूनिवर्सिटीनगा जो परिचयम कीतोर, अगयवनल वोतोर, मा ओरु सिडम अर्जु मास्टर, ओरु मूरियले, ओनगिरे ओना पादल कुनु दंडोस मुजरा कीसेर। नेड जो इदु कार्यक्रम मंता, इद कार्यक्रम निरंकार गुरु यो, बाईकु निरुंचारी गुरुजेर निने वार्ता। इद निरंकार गुरु यो, गुरु बाबा निरंकार गुरु यो, गुरु बाबा निरंकार गुरु यो। वेर बचोर पेरसोर मंदनु, ओन निरंकार इंजर बहन पोरोल वाता। निरअहंकार, बदे तरीकत अहंकार सिले, बदे तरीकत ओनगा चाहड़ी सिले, बदे तरीकत ओनगा कुचड़ी सिले, बदे तरीकत पापना धंदा सिले, बदे तरीकत ओनगा बेंकुनु वरोन नासि कीकैनवल सिले, बदे तरीकत बेंकुनु ओनु इद वरोन खराब कीका, नन अत जातितोना, नन इत जातितोना, नन उंडे वरोना, नन वरोना, ओन आंदुन, नन वेन आंदुन, नन डगुन आंदुन, नन चुडुन आंदुनु, इनवलु ओनगा भेद सिले, ओनगा भाव सिले। अचु ओरु निरंकार गुरु यो बाबा, निरंकार गुरु यो। इनवल पाटातुन वार्ते। जटा जड़कियना गुरु, जटा जड़कियना। बचंगो जटा वाले। माक साना पाटाता वांता। ओनगा केवदा गिर बेरे मेस कुत्ता, मोसोडा गिर बेरे मेस कुत्ता, कूतली नग बेरे बेरली कुत्ता, अच्चो वेले जोका ओर तपस्या कीतोर, ओर बोना तपस्या कीतोर, बोना जप कीतोर, इनवल मा पाटा वेसुड़ीत रोपो वांता, ताना पाटा तगिरे, ओर ईतोर पेरसोर इते सिमने सिकटीत रोपो मत्तोर। अगटल परगुटासी बेंकु ओरु गुरु, ओर ईतोर पेरसोर निरंकार गुरु, इंजर इतेके ओर चुडुसी आयोर। इदु जगत्तुन नेंड मरट पुटसी मंतट, संबुदेवल पुटसोर। ओन मुन्ने बचविरो इन गुरुर पुटतेर ई जगत्तुन रोपो, बचंगो मतलकु वाता, वै वेल्ले मतलकु वाता। अचो मतलकु बौद्धिजम मतम, क्रिश्चियनिटी मतम, महम्मदीय मतम, हिंदू मतम, इन वेल्ले मतलकु वाता, समदी वाता, वाता, वातन, वातन की तोले तक होया, पड़ाना कोया, तोले तक होया। निरंकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु, निरंकार। बदे तरीकत ओन आकार सिले, बदे तरीकत ओन अहंकार सिले, बदे तरीकत नन डगुर इनवल सिले, बदे तरीकत नन चुडुर इनवल सिले, समदितक समबुद्धि, समभावनातोर बोरते मत्तोरो, अचु ओर आतोर डगुर। खूब पेरसोर इनवल। ते ईतोर गुरु, तिना कैदे त्रिशूल, डेमा कैदे कड़चन। कड़चन म्हणजे ताली, माग जार ताली इंतट, मरट जार ताली इंतट। कुतुल ना पोरोल पान मंता, कोडा कुतुल उंदी। उंडे उंडे ताना ताना हिसाबने बत बत्ते मंता, अदवेसना जो बतलते मंता, पोरोलकु, नौराना कुतुल, कोडा कुतुल, इदवेस ताली नंगी पोरोल मंता, जार ताली। उंडे तानगा बेंकुनु निवोदना तालिंग अलगे, ईनु पेनकनग अलग-अलग तरीकना जो बौते मंतंगो आतल बेंकुनु कमंडुल इंजर इंतेर। उंडुंदी कमंडुल ताली, कमंड। इव पाटनग वांता, ईतलु कड़चन, इना कैदे कड़चन पीसिकुनु, डेमा कैदे कड़चन पीसिकुनु, वै जूंजुन केड़ते दानो। वै जूंजुन केड़ते। वै जूंजुन केड़ते म्हणजे बोरे माइनल सिलोर, अग बतई सिले, जति जनावर सिले, हातल जागते सोंजिकुनु जप उच्चिकुन बेहेंकुन कली सोद कीनूर तुले। अग बतत परो जपनाकु उदनूर पुली तोले, कड़शन म्हणजे डुवल तोल। मा भाषात रोपो पुली तेगिरे पड़ाना भाषा तगिनके तेलुगु भाषाता पुली ते पुलिनी पुलिने पुलिये अंटारु गदा, इत अपने वांता। बती पुली पड़ाना गोष्टी, पड़ाना गोष्टीत रोपो पुली तोल इतेर, म्हणजे डुवल तोल। त्यासके बोर बोर उतनीरु, डगडगुक राजलीरे उतनीर अद गादी तगा। तूड़ा जाजम मंता, निने बाईकु नालू गादी वार्ता। नालुंग गादिन रोपो, उंदुंदी गादी, तुड़टि इद गुरुना गादी की। ते वेरु आतल डुवल तोत पोरो उच्चिकुनु कली सोद कींदु। ते ओर बच्चो महनंग जप कींदु, 6 महना, चूड़ा, रंडुना रंडु, मूंदुना मूंदु, सारुना सारु 12 महना, 12 ता 12, 14 महना, इन वोना वोना, जो बसकेते येवनल इद जगना इद कलिता, ई जीवराशिना समदि जत्ती जनवार, पिटे पुरड़ समदिना बसकेते करे मायो, अग्गा येवनल बेंकुन ओरु जप कींदु। कीसिकुनु कण चक्र उगड़ी कियाना, कड़, म्हणजे मावा कड़। चूड़ट इदु बाई पेरता गोष्टी। इद बोन साध्यम आंता, बोन साध्यम आयो। बोर तेनगा मरट येवकट, बोर येवा परवट। कण चक्र उगड़ी कियाना। इतेके ज्ञानमुन उगड़ी कियाना। आकरिता मूड़व नेत्रम गिर इंतेर। अ तान उगड़ी कियाना, कड़ चक्र। अदु इद कालमुन जो सन्निता चक्र मनंता, सन्निता चक्र, अदु सन्निता चक्र, वेन सन्नि चक्र लागता इंतेर की कड़ चक्र म्हणजे ज्ञानमना चक्र, विदुंता चक्र, नेड़ इगा उच्ची मंतट, समदिर उच्ची मंतट, इद विदुन गादी, ज्ञानमना गादी, अगा राजा गादी, इनके मावोर राम साव राजन मंतो, इनके मावोर सरदार पटेल साहब गी वातो, तना गी राजाले, इचु वीरा गादी, बद गादी, राजा गादी, इदु विदुन गादी, विदुन म्हणजे ज्ञानमना गादी, त्यातल ज्ञानमना जो चक्रवर्ती मंतायो अदेन उगड़ी कीलु। ओरु, ओर निरंकार गुरु यो, गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो, इंजेर इंता चूड़ा। अस्के इदु पूरा जगतना बेंकुन ओन वड़की वांता, बग्गा बतल मंता, बग्गा टुट्टे अर्ता, बग्गा जास्ती आता, बग्गा बेंकुन बतल जरगसे मंता, बग्गा बतल बूल आता, इचु चिन्वल चीजु तिदेने बेहेंकुनु कली सोद कीनुर बततलासी कली, म्हणजे मानव पुटुक बसकेते जरगताई, बोन बतल पाजले, बोन बतल पाजले, निनेता कालमनगा वेहवल आता, बोन बगा कीतेर, नाटनोर मुनगड़ माइनल बोर, नाटनोर कटोड़ल बोर, नाटनोर डगुर बोर, बद बाई, इंजेर आकिंग, अवलिकनल निनेता, पूरा मरट सोद कीतेर निनेता, वेहचेर, वेहचेर वायवल आता, बचोर पेरता पाटा। ती इच्चो समदिनुन ओर बेंकुन कली सोद कीसिकुनु निने टीवी कीतोर की बोर बगटोर डगुर, बोर बगटोर डगुर इनवल टीवी कीतोर। गाव गड़ता टीवी कीसेर, टीवी कीसेर, टीवी कीसेर। सेकुनल पीतेक भीमल, भीमनल पीतेक नाटे, नाटे वातेक बेंकुनु अवनल, अवनल पीतेक बेंकुन पोदियावल, पोदियावनल पीतेक गाबू राखी अवनल बतलते जो मतायो, तान ओर बेंकुनु इचु वेरे निरंकार गुरु यो। निरंकार गुरु यो, गुरु बाबा इचु वेरे। वेर निरंकार गुरुये शंभुदेवना रूपने वासी बेंकुन समदीर कुंडिकी कीसी, समदीर राजाल बोर मंदना, प्रजा बहन मंदना, नाटुन रोपो देवरी बहन मंदना, नाटुन रोपो पाटलाल बहन मंदना, नाटुन रोपो बेंकुनु माव राजगड़तुर मालकलीर बतांग बतांग इद राजधानीतुन कियाना एनु समदिनुन टीवी कीतो, निने पाटा गिर तेन पोरो वार्ता, अदेन लासिन इद कलितुन बहनते जो रचना कीसिर्तोरो, इव कली रचना तगा तोल सुरुता पाटांग आंदुंग, इव समदी पाटानुन मरट गिरे वड़की कियाना, इद बगा मता, महागन मता, नन ते तयार की मती, महागन मता, महागटले वार्ता पाटान, बाइकनगा मंता, समदिरगा मंता, समदिरगा मंता, अदेन लासी, पाटानुन माव मरट गिरे, चोकोट शोध कियाना, माव मरट गी तान पोरो विचार कियाना, माव मरट गी तान पोरो, अचके अचके माक बसकेते जो समय पुड़ता, टाइम पुड़ता, बसकेते मौका पुड़ता, बसके मीरे मांतट, अचके चोकोट चोकोटना चुडूके चर्चा कियाना। बोरो वरोर वेहवाल, बोरो वरोर सेल्ले इनवल आयो, बोनके ज्ञानम मंता इनवल आयो। नाक गिर मंता जे नन्नु, नन गिर निल्मकी केस्तिट, नेड़ मी मुन्ने निल्तोन, निनेतल नेरो दिस्तान नना। मारिया डुवट मोड़ी दिस्मकी, तेले, अद बेरे माइनले उंदी डुवल मारिसी वांतो दिस्ता। निनेतल लंबो गोटा केरसी वातो, नेड़ वेड़िल सोद कीतेर गेट। समदिर पेदलको पाटलालिरु, चूड़ट, समदिर सोद कीतेर, समदि महाराज चोकोट वेमड़ मंदर मती, इचु सीता महाराजुनकी बुद्धि कमी सेले रे इते। चूड़ट। हाँ, वेर हीन दिसाना इतेर चूड़ट, चूड़ट। माइनन कुंदी बुद्धि कमी मनंता, नाक की कमी मता, हीन दिसाना नावा। नेड़ु दोतेरे चोटकने रुमाल दोहची इनके वाता पजे, ओहो, वेर आंदुर चूड़ट इनके माइनल इरगा माइनल इतेर। बदोंदी गोटा केरसी सेले ते नना सुटुक सुटुक सोड़ी मार। बोरे वड़के मांतो, बोरे वड़के मायवाल सिले। नेटल नना हीन केरन बेड़। तोले कीतोर बाबल। पुलाकी बाबलु केइसिकुन, अरे, ई बतांग गेगड़ांग केरता, केरन तिड़रा, इसलिर मंतिड़ी, मा बयान गिर कलितो, निम नेटल सो तो कोंड चोकोट चोरी केरा, मई चोकोट दिसांती। महाराजना बायको ते बहाना, वटी सिरमुट बेंकुना, तोलेतुर मायलिर बरे, मरका आकी इंदो, बतांते तेका आकी इंदो, होंदे रूर कपड़ी फुड़की लंगी तपा मिरट, आहन बानी तपने ई तांडक डगु कोया वेड़ितना मनंता। ते मादातु नमोडकी कांडी रे। ते उंदित पजे उंदी, उंदित पजे उंदी, उंदित पजे उंदी बतल कियानायो, अद वेड़ितना सोच मनंता। ते बगन की किलोन मती, इद मादोरा लोदिता महाराज इचुसी कमी मंतेर इदेन बरती कीतेर, अदेन लासिन समदिरा, इद सोच की बाई डगुरु, बाई पेरसा, ई बुद्धिवंतलिर बगन सेलुर इनवल सिले, बुद्धिवंतलिर बगा गिर मनांतेर, नोमोटे इनवल आयो, कि बगा गिर मनांतेर, अदेन लासिने, बतल इतेके अंटी मावोर पटेल साहब इंजेर इत्तोरु अड़ांतर, कांडी अड़ांतर, अड़ांतर म्हणजे लेकन एच्ची मने, मने, मने कहन पेलते गिरे उसुमसी वोयने, तपा हन्नेट कीतना बार मने बती वेली इनकी कटिंगे, चोकोटना, तपा बार इंजेर इते इनके गिर जरा वेर्रे नाकु, बेके बतल तोड़ी अंता हिंगे। हो, इद बेके नीन तोड़ी ते मेंडकी, तेले अद पॉइंट इत्ते सर्कल केरी इंते सर्कल वायवाल। ते इद कथा तगा उन्दी जोक नोमोट, बेके इत्ते कि चीदरी कान पुरुषोत्तम, उन्दी चुडूसी कथा, कथा जास्तवे। चीदरी कान पुरुषोत्तम, दोत्रे पुरुषोत्तम, आत्राम बापुराव, राजले तम्मुर, सीतागोंदी राजलु, ओर मानाटे मंतेर इतपने। मावोर बाटुनोरे माक सड़े मरी इत्ते, नाक डगुर, बती बाई इंदंता सड़े मरी। ते लाल साहब पटेल बतल केंद्र ते, "ए, मिरट सगुड़ सूड़ले होते मस्त वड़कांती दिन।" नना मरमी सले चोकी चोके। चुडू नय्ये। मस्त वड़कांती निजे, सोड़ी ते, सोड़ी तो मगा तुड़ा। बता उड़का सोंजी वातो मंदा। वेर बतल कीतोर इत्ते, सोगतुन डिमा बाज कोटना डेमा बाज। तान तिना बाज कोटसी वात। बाइक दादलीर समदी मंतेर, उच्ची मंतेर, तिना बाज कोट, वेने बाइक सूड़ंतक, मावुन बाइक सूड़ंतक। ओर तिना बाज कोटसी वातो, माक बार ओर वेड़ील मंतर, ओर बतल इंतो जलाको, ओर की राजल सीतागोंदी राजलु, मारतोर बती ओर वेड़ील पाई। ए, इगो बापु, बारी ते। माके पंजी सोग बदल की। वेन जवा योग सोग बदल। ए, सोग बारी बदल कीकना। माइंड केरवल मायना दोत्रे पोंड तकी तनी सोग बदल की में हान बात कुदरंता। इंके येरी तिना बाज कोटती, बोरे सूड़ते डाउट पीतेके, आई तो सोदेयो, बतलनूर रै। इंजेर इतेके इंके, गुजूरे सोडी तोर पीतेर। तोनी हाथ आके सोंजी वातोर ईन गिर आंता। अदेन लाची बाई मेंढा मनंता, चोकोट नांदू। वरोर मायनल तेनो लेडो इत्ते, लेडो म्हणजे केरवल जो मनंता, भूषण इंते तेलुगुते, केरवल गिरे अहन मत्तेके, अद वेस गिर मायनल मनंते, ते धर्मत सोद गिरे ईन मनंता, बतल तेरी चुसी कम्मी मत्तेके, वेड़ील कहानु, इद ईन मंदना इत्ते, अदेन लाची, वेड़ीलकुन चुडुक डगुक समदिर विश्वास किया। ऐसे चलन गिरे, नाक डगुक इग उच्ची मंतेर वेड़ील नाक पेनके। केस्टिर नाक पेनके वीर, वीर डगुके। बोर इदनी वेन चुट्टम आंदिर कायोर इंके, चुट्टम सिले बदे सिले। टोटलगा ऊर डगुके ऊर चुट्टमे आंदिर। तोलेतल वेली विस्तार तल वाता। केस्टिर की ऊर डगुके। इंके अर्जु मामा लेके उच्ची मंतो डगुर मायना। ओन संग बोर बचवीर बेके तिरितर बेके बती इंडियात रोपो महग महगके ओड़की सिले मंदनिर बती भारत देशनगा बोन बोन ओड़की मंदन आईपीएस, आईएएस डगडगुक जो राजकीयमनूर नेतलीर नातलीर मंतेर, धर्मेतलीर मला धर्मतुर नेंड धर्मता पाटा वारंते की आतुर धर्मेतलीर धर्मतुर मायनलीर गिरे तन्ना ओड़की तनकु धर्मतुर मायनलीर गिर वो। जान नन गिरे इंडियात रोपो बच्चोंगो जोका मला तिरीवाल आता। तिरीसेर गिर मंतोमे अस्के अस्के आखरी टाइम ने तना इत्तर ई धर्मत लाइक बोर मंते दिवाड़ीनगा ना नगरमना सोंजी वातर डंडरीनगा केइते वायना जे नगरम केइतेक उन्दी रंड नाकना डंडरीनगा वायना मा डंडरी बतंग आंदु वेहने ते सोमड़ाता। अगटल वाने फोन कीसी कुन केइतो तनये ई सूडटु धर्मत बत्ते कोय मंतयो तेन मुन्ने वोयन लासी बतलतेर प्रयत्न कियना। पिसा गति तुरते गुल वेलेटिर मंतेर, ना हेंदक बचवीरो एम्प्लॉयज काते, ना हेंदक बचवीरक उपाधि आता, बचवीरो ननो आईटीडीए तक चेयरमैन मने किनोली कोयंगी तना वेहतोर, तीता डगडगु कोया मंता, डगडगु मंता, इवेकुन मुन्ने मोमोट वेड़ीलकुन मुन्ने बता वेह परंतोम मती ईतलु सोबता बत्ते पाटत जो नेड विचार मतयो निरंकार गुरुना इदु इगेटल बेंकु नेड निन्नेत जो बतलते पाटा मतई नेड वेहन रोपो वाता पेन गड़ता। नेड जो बतलते मंतयो तानंगे एन गटल सुरायर इंजरु मीकुन पेद्दलकुनु बाईकुनु समदिरकुनु दंडोस मुजरा कीसरु नेनु इगे नीकु संतोषम।